भाटीकुड़ा हो? ये मोंगरा विश्वकर्मा घर कौन से हरे? दे देगा भाई। संगवारी हो, अभी मैं पहुंच चुके हंव कोरबा जिले के। देख सकत हव कहां पहुंचे, एक फेमस सिंगर के घर पहुंचे हंव। अउ आज मिले हन, बहुत अच्छा लगिस हे। देख सकत हव, आप मन जानत हव, है ना, बहुत ही अभी चलत हे गाना, मोंगरा मोंगरा गा करके। तो देख सकत हव, अभी हमन मोंगरा विश्वकर्मा के घर, ए दीदी खड़े हे, देख सकत हव, मोंगरा विश्वकर्मा, बहुत बहुत मजा आइस हे। आज हम बातचीत करेन, इंटरव्यू, प्रदीप सर भी आए हें मोर साथ। बहुत मुश्किल में आए ना सर, घर पूछत पूछत कैसे करके, एक बोल रहिस रायपुर, हाँ, ऐसे आइस भी नहीं, कैसे नहीं आए? का करबे भैया, अभी मोर अभी बिजी हूँ, बहुत ज्यादा। मन में गाना गाना। अच्छा, तो हम रायपुर कब आही से कि देखत रहेन एक दु हफ्ता, देखे नहीं है, त फिर एकरे घर आए हन देख, खोजत खोजत। अउ बहुत झन कह सकत ह, देख सकत ह, यहाँ पर इंटरव्यू होइस हे, ए भैया मन भी रहिन हे, अउ खैर गुरु जी भी हे, भाई भी सहयोगी वगैरह रहिस हे, ठीक है ना, देख सकत ह यहाँ पर। हाँ, पार्टी के मैनेजर है, इंटरव्यू लेन, बहुत अच्छा लगिस हे, छोटा सा गाँव है। कौन सा गाँव है दीदी? गाँव का नाम का है? भाटीकुड़ा गाँव है, भाटीकुड़ा। भाटीकुड़ा। कोरबा, पंतोरा, भाटीकुड़ा। भाटीकुड़ा, है ना सर? पंतोरा कनकी के पास जो है भाटीकुड़ा गाँव है, 6-7 किलोमीटर में। भाटीकुड़ा तो ये देख सकत, 3-4 किलोमीटर है। अब कोरबा तो पूरा सिटी है बन गया, गाँव भी सिटी बन गया, कह सकत हो। पूरा हर जगह पक्की रोड हो गई, सिटी है पूरा। कोरबा पूरा सिटी है, कोई गाँव नहीं है, समझ सकत हो। तो ये देख सकत, अच्छा लगिस हे, आए हन तो बहुत बातचीत भी करेन दीदी मन से। तो संगवारी भाई, आप मन ला मैं बताना चाहत हूँ, ये है मोंगरा विश्वकर्मा के टेम्परेरी घर है, कह सकत हो। यहाँ संगीत वंगीत के कुछ काम होथे तब यहाँ आथे, वैसे तो घर तो गाँव से अंदर में है, ठीक है ना। तो आप मन ला बताना चाहत हंव, ये देख सकत हव, अभी आए हन तो यहीं पर रहिस दीदी, तो यहीं से बात बात करेन, इंटरव्यू वगैरह भी होइस हे। तो मैं ये घर में एकर बर रहिथौं, एकरा ह मोला बहुत सुंदर शांति जगह लगथे, एकांत म मैं घर बनवाए हंव एकरा। अउ बस्ती म मोर घर हवय, तो बस्ती के घर म ज़्यादा कंझटटुआ होत रथे, त मोला गाना नइ बने, अउ मैं एकांत म गाना बना सकथों। ओकरे बर मैं एकांत म रहिथों, एकरा इतना शांति लगथे मोला, आरामदायक। हाँ, आसपास में कोई आप घर मोला भी का नहीं है। बताऊं, घर भी नहीं है, है लेकिन कुछ दूर में है। और एकांत म यहाँ कलाकार मन ला भी पसंद आथे, जब प्रोग्राम करथन ना, तो यहीं आके सोथन आराम से मतलब एकदम। उनके पूरा टीम यहीं रहिथे, पूरा टीम यहाँ रहिथे। पहिली वहाँ अंदर वाला में रहत रहेन बस्ती में, तो वहाँ बस्ती अंदर में मजा नहीं आत रहिस कलाकार मन ला, तो बोलिस कि घूमे उमे के जगह भी है बढ़िया, तो यहीं मतलब रबो ऐसे करके बोलिन, तो यही ला मतलब बढ़िया से अभी साफ सफाई चलत हे। अब फिर से कलाकार मन के आए के टाइम आ गे हे। और सिंगिंग के भी सफर शुरू हो गए। हाँ। गणेश चतुर्थी और गणेश पूरा दुनिया भर चतुर्थी वगैरह, हाँ। तो आप लोग यही के बस। लाइव शो अभी कहाँ पर है, पता है कुछ लाइव शो? अभी आगे जो विश्वकर्मा के बुक हो गए हे, तेहर अभी नंदेली के आसपास जो विधायक जी रहिन, जेमन ला गोली लगिस हे। कोरबा के? नहीं, नंदेली ये रायगढ़ जिला थे। रायगढ़ जिला में है। ई साइड में है मोर प्रोग्राम। तो कब, कौन सा तारीख अभी डिसाइड नहीं होय है? 17 तारीख, 17 सितंबर। तो आप मन रायगढ़ के निवासी हो, तो 17 सितंबर के तैयार रहा लाइव शो देखे बर, है ना? चलो, ठीक है, बहुत अच्छा। आप मन मोंगरा विश्वकर्मा जी से मिले हव, अब मैं आप मन ला मिलवाना चाहत हंव मोंगरा विश्वकर्मा जी के मैनेजर। जी हाँ, संगवारी हो, देख सकत हो, भैया अपन परिचय देवा खुद। जय जोहार संगवारी हो, मैं देवदत्त कुमार चतुर्वेदी, मोर गांव रलिया। मैं बचपन से पढ़ाई करे हूँ। बंद कर सर। मोंगरा हा मोला बोलिस भी, महाराज, मोर चक्कर मत रहा जी, मैं तुमन महाराज, मैं ह कहाँ संगीत लाइन में लेत हूँ। मोर पिताजी हे ओम प्रकाश चतुर्वेदी जी, जो कि भगवती महाराज हे, और जो मोर भैया हे मनीष चतुर्वेदी, वो भी हवे मोर संग में, और तीन मोर बहन हे। बस इतके बोलना चाहूँ, और मोर जो मोंगरा हे ना, मोला प्यार मोहब्बत सब करथे, झूठ का बोलहूँ। बस इतके, जय जय संगवारी हो। अभी हम आ रहे हैं मोंगरा विश्वकर्मा के पास, देख सकत हो, अब हम फाइनली घर जावत हन। चल सर, चालू कर गाड़ी वाड़ी, चल ना घर, चालू कर, देखा मोर बेग ला भैया, देख ना। देखा का गाड़ी? चलो दीदी, बहुत बहुत धन्यवाद, आप मन हमला समय दे दे भैया। आप मन गीत बहुत अच्छा रहा इसने, देख सकत हो, फाइनली जावत हन भैया मन, देख सकत, चला दे जगह सर, दे जगह। देख सकत हो दीदी मन के घर ला पूरी तरीका से, बहुत अच्छा लगिस हे बातचीत करके। इस साइड के गांव भी सिटी है भाई पूरा, कह सकत हो, कोरबा पूरा सिटी है।